El dis semper che el bef póch, ma però l'è semper ciòch. Na carafa a l'Orolòi, un quartì a la Mesaria, mès al Pónt, al Calì, un fiaschèt dolé in locanda, lü l'è semper in beanda. Pò a la sera el va a la Rafa, e per lü fenès el dé quan che l'è ciòch de stà piö in pé. Forse alcuni dei meno giovani hanno riconosciuto i nomi di alcune storiche osterie bresciane. In questo caso, a frequentare quei famosi trani era un personaggio che a me piace moltissimo, Gioàn Carafa. El mé dutùr, un dé 'ndèl visitàm, el gh'à scuprìt che gh'ìe la pressiù alta. E sicome el conòs el mé difèt, el m'à proibìt de béer föra dei pascc. Mé, per no contradìl, gh'ó dit de sé. Ma sicome che al vì ga öi tròp bé, per contentà 'l dutùr, e pò anche mé, bée sul che a past, e mange töt el dé. Gioàn Carafa, un nome che è già un programma. In realtà il Carafa non è un personaggio realmente esistito, è stato inventato dalla penna di un grande poeta dialettale manerbiese, Riccardo Regosa, ora purtroppo praticamente sconosciuto, che però negli anni 50 ha regalato delle pagine bellissime al dialetto bresciano. Le sò fürtüne. Öna ólta el s'è fat mal e i gh'à mès el bras al còl. Pròpe el dèster, che pecàt. Lü el gh'à dit: "Só fürtünàt, perché mé, gh'ì de saìl, quan che bée só mansì." Questa fortuna però non ha arriso alla vita di Riccardo Regosa. Nato nel 1902 a Manerbio e morto a Brescia nel 1966. Nella vita ha fatto l'operaio metallurgico, il manutentore. Però le cattive condizioni di salute l'hanno costretto a smettere di lavorare. E così, autodidatta, si è dedicato alla poesia, spontanea e piena di umanità, che fa ridere, commuovere e riflettere. Vogliamo quindi rendere omaggio al ricordo del buon Riccardo Regosa. Sì, salute. Viva! Chissà se Gioàn Carafa ha mai bevuto un pirlo. Di sicuro ha dato lavoro a molti osti. Infatti, l'epigrafe. Quan che gh'è mórt el pòer Gioàn Carafa, ve lasse imaginà el padrù del trani, che rassa de passiù, de dispiasér: el gh'ìa pirdìt el sò cliènt piö car. Adès el dorma a l'ombra del ciprès. E in sima a la sò lapide gh'è scriìt n'epigrafe detada da lü stès: "Qui riposa per sempre Gioàn Carafa. Töcc i parla del vì che 'l gh'à biìt, ma nissü de la set che 'l gh'à patìt." Passate una buona giornata.